Yu wanem kain les meri ya? Maski sindaun nating. Mi sik ya. Giaman bilong yu, yu les long wok tasol ya. Kirap na go wok nau. Kam on, kirap na go pinis. Mi mas go long haus sik na kisim marasin. O, na sapos yu go long haus sik, husat bai lukautim ol pikinini na kukim ol kaikai? Na tupela han bilong wokim wanem? Hei, les meri, pasim maus. Yu toktok planti tumas. Hei, avinun tau. Avinun, papa. Yu lainim wanem samting long skul tete? Tisa i tokim mipela long ol liklik snek nabaut. O, ol liklik grinpela na blakpela nabaut ya? I no dispela kain. Narapela kain. Bebi kisim pekpek wara gen ya. A, i no ken wari. Em i sa olsem olgeta taim yet. Yu no gat save, nau em sik tru ya. I no inap ya. Mi tromoi traipela moni long baim ol tumbuna marasin bilong pasim ol sik bilong ol pikinini. Sapos pikinini i sik tru, ating man ya mas givim mi ol giaman marasin ya. Bai mi go kotim dispela man. Maski long kot, yumi mas kisim em go long haus sik na bai lukim sik bilong em. A, ol lain long haus sik i no inap long lukim dispela liklik sik nating olsem. Dispela i no sik nating. Lukim em hap i dai nau. A, yu rait. Ren i laik kam ya, bai yumi go long tumora. Tumora bai i leit pinis. Bebi hap i dai nau, yu laik bai i dai olgeta? Sista, kam kwik. Kisim dispela bebi go na givim drip long em. Em i pekpek wara na lusim planti wara. Na sapos yumi no givim wara long em, bai em i dai. Na mama, olsem wanem na yu no bringim pikinini kam kwik long klinik? Mi tu mi sik na klinik i pas pinis. Yu sik, a? Yu sik olsem wanem? Het i pen, skin i hat, na mi no pilim strong. Skin i hat, a? Em nau. Yu gat kus tu? Nogat. Sotwin? Nogat. Orait, bai mi sekim yu pastaim. Putim dispela glas aninit long arm bilong yu. Bai mi harim bros bilong yu. Bai yu winim planti win. Go yet. Na long haus, yupela i gat flaiwaia long windo? Nogat. Yupela i save slip aninit long ol moskito net, o nogat? Nogat. Orait, mi filim bel bilong yu. Mi lukim glas nau. Yes, mama. I luk olsem yu gat sik malaria. Bai mi odarim lab test long yu. Langlang, moskito na worm i save kamapim ol kain kain sik. Olaman, ol liklik binatang inap long mekim ol traipela man na meri sik olsem wanem? I no inap ya. Ating ol lain long haus sik i laik mekim mipela i pret tasol ya. Dokta i tok mi na bebi bai slip long haus sik. O, yeah. Orait, lukim yu long tumora. Moning, mama. Moning. Pikinini olsem wanem? Em orait tasol. Yu save, pekpek wara em i no bikpela sik. Tasol long ol bebi na liklik pikinini, yu mas givim planti wara long dispela taim. Dispela pauda, em i gutpela long miksim wantaim wara na givim. Na olsem wanem sapos mi no gat dispela pauda? Sapos yu no gat dispela pauda, yu ken givim wara wantaim liklik suga, o kokonas wara, o swit muli tu i gutpela. Wanem as bilong ol dispela kain sik? Mipela save lukautim ol pikinini gut, tasol sik wok long kamap yet. Ol planti sik i save kamap long ol liklik snek nabaut, long graun, long wara, long ol pekpek na pipia nabaut. Na taim langlang sindaun long ol pipia, ol dispela liklik snek i kalap long lek han bilong ol. Na taim flai i go sindaun long kaikai bilong yumi, ol dispela liklik snek i go daun long kaikai gen. Na taim yumi kaikaim ol dispela kaikai, yumi kaikaim ol liklik snek wantaim. Na ol dispela liklik snek kamapim sik long yumi. Here's the lab report, Doctor. Thank you. Em stret, mi lukim sampela snek antap long pekpek ya. Na sapos dispela snek i kalap i go antap long langlang, bai langlang i no inap long palai ya. Nogat. Ol dispela liklik snek ya, ol i liklik tru. Yu laik lukim? Ye, mi laik lukim. Orait, bai yu bihainim man ya na em bai soim yu. Kam. Dispela em i masin bilong lukim ol liklik samting tru, ol i kolim maikroskop. Na long dispela liklik hap glas, yu ken lukim ol liklik hap blut, em blut bilong yu mi bin kisim asde. Na sapos mi putim long hia, long aninit long dispela masin, em bai i luk olsem. Dispela em ol liklik snek bilong malaria, mipela kolim jem. O, yes. Gat narapela gen. Dispela em i ol liklik snek we ol i save kamapim pekpek wara long ol bebi. Yu lukim. Olaman, samting nogut ya. Yes, em nogut tru. Na tu, i gat narapela gen. Dispela em wanpela kain liklik worm we i save kamap long ol pekpek nabaut. Yu lukim. Ai, samting nogut ya. Em nau, nogut tru ya. Na long dispela piksa long hap, yu ken lukim hia, sapos mi putim wanpela moskito aninit long dispela masin, em bai i luk olsem. Em nau, maus bilong en we em save boim skin bilong yu na i dringim blut bilong yu. Ai, yu pret ya. Hei, bebi, Papa na Tau tupela i kam nau. Hei, halo, bebi. Yu orait pinis? Lukim, mi karim sampela kulau bilong yu kam ya. Ya. Ai, em orait nau, yu no ken kirapim em slip ya. Ai, lukim, bebi no sik, em i orait ya. Man, yupela ol meri i save pret nating nating long ol kain liklik sik nabaut. Yu tok wanem? Sapos yumi no bin kisim em i kam, em bai i dai stret ya. Tumbuna marasin bilong yu no inap wokim wanpela samting long helpim em. A, no ken kros. Em i pasin bilong yupela ol meri na ol pikinini long ol kisim ol sik nating nating. Mipela tasol ol man i gat strong ya. Giaman bilong yu. Nau tasol mi go long ples ol save painim as bilong ol sik na ol i soim mi long ol liklik snek i save kamapim sik. Ol liklik binatang ya bai inap long mekim mipela ol strongpela man i sik olsem wanem? Mi no ting. Morning, Rose. Moning, dokta. Het pen pinis, a? Pinis, a? No gat moa skin hat? No gat. Bebi? Em orait nau. Pekpek wara pinis liklik, a? Sekim em. Gutpela. Sik i pinis nau. So tete, yupela ken go long haus. Na Hiwi, mi laik toktok liklik long yu. Yu mas go long haus na stretim haus bilong yupela. Yu putim flai waia raun long ol windo, na yupela i mas slip aninit long ol moskito net. Nogut bai yupela olgeta kisim malaria. Na ausait long haus tu, yu mas rausim olgeta pipia i stap. Yu mas digim baret long karim wara i go. Na taim yupela i laik holim kaikai, yu mas wasim han gut wantaim sop. Nogut bai bebi i kisim pekpek wara gen, na yupela bringim em kam bek long haus sik. Yu save? Gutpela man. Oke, Rosie, lukim yupela. Oke, dokta, tenkyu. Man, dokta i ting mi mangi bilong em na i hatim mi long stretim haus bilong mi. Rabis dokta. Em i semim mi long ai bilong olgeta man ya. Dokta i tok tru ya. Haus bilong yumi i no stap gut. A, pasim maus, haus bilong yumi orait ya. Tau, kam, yumi go. Hei, husat dispela man i dai? Wanpela man ya i kisim malaria na splin bilong en i solap. Na em pilai ragbi na splin bilong en i bruk, na em i dai. Oh, yeah. Na nau nius long Tok Pisin i kam long NBC. Wanpela sik ol i kolim taifoid i bin kamap bikpela long Bus Kunika eria. Dokta long helt dipatmen i tok dispela sik i kamap bikpela, long wanem, planti ol lain i no save bihainim ol gutpela pasin bilong helt. Provincial Health Office i tok olsem, ol pipel yet long ples inap long painim rot long pasim dispela sik. Na insait long sampela nius bilong helt, insait long niu Wanem kain sik dispela taifoid? Em wanpela bikpela sik we em inap long kilim manmeri. Na bai ol i pasim dispela kain sik olsem wanem? Posta mi lukim i tok, stretim toilet, mekim ples bilong pipia, pasim langlang long kam insait long haus, wasim han taim holim kaikai. Ol dispela bai inap long stopim planti kain sik olsem. A, yu mangi nating. Yu save olsem wanem? Ol tumbuna i save tokim mipela, dispela kain sik i save kamap taim ol tewel i kros long yumi. Ol tumbuna i no save, nau yumi save, ol sik i save kamap nating tasol. Nogat, sik i no save kamap nating. Tisa i tok, ol liklik snek na liklik jem i save kamapim. Em nau, APO ya, yu go na lukim em. A, mi no sik tumas. Skin bilong mi pen tasol, long wanem mi wok hat ya. Sapos mi go slip, bai mi orait. Yu pekpek wara? Traut? Yes. Ating yu kisim disentri ya. APO, ol man long haus sik i tok olsem ol sik i save kamap long ol liklik binatang, ol liklik snek nabaut. Tasol ol tumbuna bilong mipela i save tok olsem, sik i save kamap long taim ol tewel i kros nabaut na i mekim mipela sik. Husat stret em i tok tru? Harim, mi wanpela marasin man bilong ples bipo, na mi save wokim ol kain kain tumbuna marasin. Na mi bin ting olsem, sik ya i save kamap taim man i posinim narapela man, o ol tewel i mekim em i sik. Tasol nogat, mi bin painimaut olsem, sik i save kamap taim yumi brukim ol lo bilong helt. I no ol tewel we i givim sik long yumi. Nogat, em ol jem ol i karim nabaut na givim sik long yumi. Ol tumbuna bilong yumi ya, ol i no lukim na ol i no save. Nau yumi ken lukim long ol masin we yumi gat nau. Ol langlang na ol moskito i wok long karim nabaut na givim sik long yumi. Harim, wanem hap langlang, moskito na ol liklik snek ya i stap long em, em ples bilong planti sik. Na yu mas lukaut long dispela. Dispela em wanpela hap pepa we em i soim ol dispela samting. No ken wari, yu ken slip. Tumora bai yu orait. Mi bai lusim yu na go. Thank you. Em ya, yu dring. Nabia. Hei, yu wokim wanem? Ai, meri. Klinim haus. Rausim pipia, na no ken larim langlang i go insait long haus na sindaun long kaikai. Nogut yu kisim bikpela sik. Tau, kam, tale go klinim toilet. Em nau ol liklik snek, bai yupela i kalabus nau. Na ol wantok bilong yupela ol binatang i no inap moa long kam kisim yupela na raun raun nabaut na givim sik long ol man. Na tingim, boi, maski long putim nabaut nabaut gen ausait. Em ya. Na Papa, em long wanem? Sindaun na ritim. Ha, yu save long wok bilong en. Em nau. Na tingim, Tau, taim yu pinis long toilet, kisim sop long hap i go na kam wasim han bilong yu. Oke, Tau, em klia, go. Mipela rausim wara ya. Nogut ol moskito putim kiau bilong ol. Em long wanem? Go baim moskito net. Nogut yumi kisim sik malaria. Hei, Tau. Yes, Papa. Kilim langlang ya. Em nau, gutpela. Ai, Tau. Ha? No ken lus tingting. Wasim han pastaim, a? Mosquito kilim i dai, pasim ol fly long stap long kaikai, pasim ol liklik sinek nabaut, nogut yu kisim sik na yu dai. Stretim ol toilet, pasim ol han, planim ol pinia insait long graun, pasim mosquito